སྐུ་ཁམས་བཟང་། བོད་རྒྱལ་ལོ་2146 བོད་ཟླ་དྲུག་པའི་ཚེས་པ་22 ཕྱི་ལོ་2019 ཟླ་བ་བརྒྱད་པའི་ཚེས་22 གཟའ་ཕུར་བུའི་ཉིན་གྱི་ཨ་རི་རླུང་འཕྲིན་ཁང་གི་རྒྱལ་སྤྱིའི་གསར་འགྱུར་སྙན་སྒྲོན་ཞུ་རྒྱུའི་དུས་ཚོད་རེད། ང་བསོད་ནམས་དབྱངས་མཚོ་ཡིན། ཐེངས་འདིའི་གསར་འགྱུར་སྙན་སྒྲོན་ཞུ་རྒྱུར། མདོ་སྨད་རྔ་པ་སི་ཁྲོན་ཁོངས་སུ་བཅུག་པ་རྔ་པའི་ཝུན་ཁྲོན་རྫོང་དུ་དྲག་ཆར་དང་ཆུ་ལོག་རྒྱུག་འདུག་ཕྱི་ཟླ་བརྒྱད་པའི་ཚེས་20ར་རྔ་པའི་ཝུན་ཁྲོན་རྫོང་དུ་ཆུ་ལོག་རྒྱུག་པ་དང་འདམ་བརྙིལ་བའི་རྐྱེན་གྱིས་མི་དགུ་འདས་གྲོངས་ཕྱིན་ཡོད་པ་དང་། མི་35 གར་སོང་མེད་པར་གྱུར་ཡོད་ཅེས་ས་གནས་གཞུང་གིས་གསར་ཁང་ལ་བརྗོད་འདུག་རྒྱ་ནག་གཞུང་གཉེར་གསར་ཁང་གི་གནས་ཚུལ་སྤེལ་དོན་ལྟར་ན། མི་འབུམ་གཅིག་ལྷག་རྔ་པ་དང་ཆའང་རིགས་རང་སྐྱོང་ཁུལ་གྱི་ཝུན་ཁྲོན་ནས་གནས་སྤོས་བྱས་འདུག་རྔ་པའི་ཝུན་ཁྲོན་དང་བཀྲ་ཤིས་གླིང་རྫོང་། མའོ་རྫོང་། ཟུང་ཆུ་རྫོང་། ཨོ་ལུང་བཅས་ཀྱི་གྲོང་སྡེ་19 ལ་ཆུ་ལོག་དང་འདམ་བརྙིལ་བའི་རྐྱེན་གྱིས་ཆུ་དང་གློག་ཆད་པ། ལམ་ཆད་པ། ཆུ་ཟུར་གྱི་ཁང་པ་ལོག་པ་སོགས་དཀའ་ངལ་འཕྲད་འདུག་ཨ་རིའི་གྲོས་ཚོགས་སུ་ཧོང་ཀོང་གི་དམངས་གཙོའི་ལས་འགུལ་ལ་ཆབ་སྲིད་ཚོགས་པ་ཐུན་མོང་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཐོབ་ཡོད་པ་དང་། དུས་མཚུངས་གྲོས་ཚོགས་གོང་མའི་གྲངས་མང་འགོ་ཁྲིད་Mitch McConnell གྱིས་Wall Street Journal ཨ་རིའི་གསར་ཁང་གི་བརྒྱུད་ང་ཚོས་ཧོང་ཀོང་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་པའི་རྩོམ་ཡིག་ཞིག་བཏོན་འདུག་ཁོང་གིས་ཧོང་ཀོང་མི་འབོར་བཞི་ཆ་གཅིག་གིས་རང་དབང་དང་རང་སྐྱོང་ཆེད་དུ་རྔམ་སྟོན་བྱེད་བཞིན་པ་དེའི་འགན་ནི་རྒྱ་ནག་པེ་ཅིན་གཞུང་ལ་བབས་ཀྱི་ཡོད། རྒྱ་ནག་གཞུང་གིས་འཆར་གཞི་ལྡན་པའི་སྒོ་ནས་རྒྱལ་ནང་དུ་བཙན་གནོན་གཏོང་རྒྱུ་དང་། རྒྱལ་སྤྱིའི་ནང་སྣེ་ཁྲིད་ཐབས་བྱས་པའི་མཇུག་འབྲས་གཅིག་ནི་ཧོང་ཀོང་གི་རྙོག་འཛིང་དེ་ཆགས་ཡོད་ཅེས་བརྗོད་འདུག་ཁོང་གིས་རྒྱ་ནག་གཞུང་ལ་དབང་ཆར་རྔམ་སེམས་ཡོད་པའི་དཔང་རྟགས་ནི། རང་སྐྱོང་ལྗོངས་ཡིན་པར་གྲགས་པའི་བོད་དང་ཤིན་ཅང་གི་ལས་དབང་ལས་ཤེས་ཐུབ་པ་དང་། བོད་དུ་སྤྱི་ལོ་1959 ལོར་རྒྱ་ནག་གཞུང་གི་གདུག་རྩུབ་བྱེད་སྟངས་རྐྱེན་གྱིས་མི་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་བྲོས་བྱོལ་དུ་སོང་བ་དང་། མི་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་བསད་ཡོད་ཅེས་དང་། ཤིན་ཅང་ནི་གཙོ་བོ་གྲངས་ཉུང་མི་རིགས་ཁ་ཆེའི་ཡུ་གུར་བའི་ཡུལ་དུ་རྒྱ་མི་རིགས་གནས་སྤོས་བྱེད་རུ་བཅུག་ཡོད་པ་དང་། མི་རིགས་ཀྱི་བཙོན་ཁང་བཟོ་རྒྱུ་ཚུན་མི་དམངས་ལ་གཞུང་གིས་སོ་ལྟ་བྱེད་རྒྱུའི་མཐུན་རྐྱེན་ཞིབ་ཚགས་པོ་བཟོས་ཡོད་ལ། ཤིན་ཅང་ནི་དེང་དུས་ཀྱི་ངལ་རྩོལ་བཙོན་ར་ཆགས་ཡོད་ལ། རང་སྐྱོང་ལྗོངས་གཉིས་ཀར་རྒྱ་ནག་གཞུང་གིས་དབང་ཆ་དམ་པོ་བཟུང་ཆེད་ལོ་ངོ་བཅུ་ཕྲག་མང་པོར་ཐབས་ལམ་ཅི་རིགས་བསྟེན་ཡོད་ཅེས་བརྗོད་འདུག་ཡང་ཁ་ཆེའི་རྒྱལ་ཕྲན་རྒྱལ་ཁབ་ཁ་ཏར་གྱིས་རྒྱ་ནག་གཞུང་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་རྒྱུ་མཚམས་འཇོག་བྱས་འདུག་རྒྱ་ནག་གཞུང་གིས་འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་ལ་བརྩི་སྲུང་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ལུགས་རྒྱབ་སྐྱོར་གྱི་ཡི་གེར་ རྒྱལ་ཁབ་30 ལྷག་གིས་མོས་མཐུན་ས་རྟགས་བརྒྱབ་ཡོད་ཀྱང་། ཁ་ཏར་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་ཕྱིར་འཐེན་བྱས་འདུག་རྒྱ་ནག་གཞུང་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་པའི་ཡི་གེ་དེ་གཙོ་བོ་ཁ་ཆེའི་གྲངས་མང་ཡོད་པའི་རྒྱལ་ཁབ་རྣམས་ཀྱིས་ས་རྟགས་བརྒྱབ་ཡོད། འོན་ཀྱང་། ཉེ་ཆར་ཨ་རིའི་Bloomberg གསར་ཁང་གིས་གནས་ཚུལ་སྤེལ་དོན་ལ། ཁ་ཏར་གཞུང་གི་སྐུ་ཚབ་ཀྱིས་མཉམ་འབྲེལ་རྒྱལ་ཚོགས་ཀྱི་འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཚོགས་གཙོ་སེག་ལ་འབྲེལ་བ་བྱས་ཏེ། སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་ཚེས་12 འཁོད་པའི་ཡི་གེར་རྒྱབ་སྐྱོར་ས་རྟགས་ཕྱིར་འཐེན་བྱེད་རྒྱུ་ཡིན་པ་བརྗོད་ཡོད། ནུབ་ཕྱོགས་རྒྱལ་ཁབ་22 ཀྱིས་རྒྱ་ནག་གཞུང་གིས་ཡུ་གུར་མི་རིགས་ལ་སྲིད་བྱུས་མཁྲེགས་པོ་བཟུང་ཡོད་པར་སྐྱོན་བརྗོད་བྱས་པའི་རྗེས་ལ། རྒྱ་ནག་གཞུང་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་པའི་ཡི་གེ་ཞིག་པ་ཀི་སི་ཐན་གཙོས་པའི་རྒྱལ་ཁབ་37 གྱིས་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱས་ཡོད་ཀྱང་། ད་ཆ་ཁ་ཏར་གྱིས་ཕྱིར་འཐེན་བྱས་ཡོད་པ་རེད། ལྷོ་ཀོ་རི་ཡ་དང་ཉི་ཧོང་དབར་ལོ་རྒྱུས་ཀྱི་རྩོད་པ་བསྐྱར་ལངས་བྱུང་བ་དང་། ཚོང་གི་གནད་དོན་ལྷག་པའི་བར་དེར་གསང་བའི་གནས་ཚུལ་མཉམ་སྤྱོད་བྱེད་རྒྱུ་ལྷོ་ཀོ་རི་ཡས་གསར་བཟོ་བྱེད་རྒྱུ་མིན་པ་རེད་འདུག་གསང་བའི་གནས་ཚུལ་མཉམ་སྤྱོད་བྱེད་རྒྱུའི་གྲོས་མཐུན་གསར་བཟོ་མི་བྱེད་རྒྱུ་ལྷོ་ཀོ་རི་ཡས་ཐག་གཅོད་བྱས་པའི་མཚམས་སུ། རྒྱལ་ཁབ་གཉིས་དབར་ཆབ་སྲིད་དང་ཚོང་གི་རྩོད་རྙོག་ལྷག་ཡོད་པ་དང་། གསང་བའི་གནས་ཚུལ་མཉམ་སྤྱོད་བྱེད་རྒྱུའི་གྲོས་མཐུན་བཞག་རྒྱུ་ནི་བྱང་ཀོ་རི་ཡའི་མེ་ཤུགས་འཕུར་མདའ་དང་། རྡུལ་ཕྲན་ནུས་ཤུགས་དང་འབྲེལ་བའི་ལས་དོན་སྤེལ་བའི་གནས་ཚུལ་ཕན་ཚུན་སྤྲོད་རེས་བྱེད་རྒྱུའི་དམིགས་ཡུལ་བཟུང་འདུག་གྲོས་མཐུན་དེ་ལ་ཕྱོགས་གང་རུང་གཅིག་ནས་རྩིས་མེད་མི་གཏོང་ཚེ། འགྱུར་བ་མེད་པའི་སྒོ་ནས་གཟའ་སྤེན་པའི་ཉིན་གསར་བཟོ་བྱེད་རྒྱུའི་དུས་ཚོད་འཁེལ་ཡོད། ལྷོ་ཀོ་རི་ཡའི་སྲིད་འཛིན་གྱིས་སློབ་སྟོན་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་གྲོས་བསྡུར་རིམ་པར་བྱས་པའི་རྗེས་ལ། སྲིད་འཛིན་མུན་ཇེ་ཨིན་གྱིས་ཆོག་མཆན་དེ་གནང་འདུག་འདི་ལོ་བོད་རང་བཙན་སློབ་ཕྲུག་ཚོགས་པ་བཙུགས་ཏེ་ལོ་25 འཁོར་འདུག་ལོ་ངོ་25 འཁོར་བའི་ལོངས་ཤོག་མཚན་འཛོམས་དེ་ཨ་རིའི་གྲོང་ཁྱེར་ནིའུ་ཡོག་ཏུ་རྟེན་གཞི་བྱས་པ། སྤྱི་ཁང་ཕུན་ཚོགས་སྡེ་བཞིར་བོད་མི་དང་བོད་དོན་རྒྱབ་སྐྱོར་བ་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོ་མཉམ་དུ་སྲུང་བརྩི་ཞུས་འདུག་མཚན་འཛོམས་དེའི་ཐོག་བོད་པའི་གཞས་པ་དང་གཞས་མ། འཁྲབ་སྟོན་པ་མང་པོ་གདན་ཞུ་ཕུལ་ཡོད་པ་ནི་མཚན་འཛོམས་ཀྱི་འོད་མདངས་ལྟ་བུ་ཆགས་ཡོད་ལ། རང་བཙན་སློབ་ཕྲུག་ཚོགས་པས་2019 ལོའི་ལྷག་དཀར་དཔའ་བོའི་གཟེངས་རྟགས་དེ་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་ས་ལྷ་སར་ཞི་བའི་ཁྲོམ་སྐོར་བྱེད་མཁན་དང་། བརྙན་ཐུང་སྟེང་༸གོང་ས་ཏཱ་ལའི་བླ་མའི་མཚན་སྨོས་ཏེ་རང་དབང་དང་འགྲོ་བ་མིའི་ཐོབ་ཐང་ཞི་བདེ་ཞུ་མཁན་ཆབ་སྲིད་བཙོན་ཟུར་བློ་གྲོས་རྒྱ་མཚོ་ལ་ཕུལ་འདུག་སྤྱི་ཚོགས་ཞབས་ཞུའི་ལྷག་དཀར་གཟེངས་རྟགས་དེ་ནིའུ་ཡོག་ནིའུ་ཇར་སིའི་བློ་གསལ་སྐྱེད་ཚལ་གླིང་སྐད་དང་རིག་གཞུང་ཚོགས་པར་ཕུལ་ཡོད་པ་དང་། ལྷག་དཀར་གྱི་གསར་གཏོད་གཟེངས་རྟགས་དེ་ཡིན་དང་ཡིན་སློབ་ཁྲིད་ཁང་ལ་ཕུལ་ཡོད་པ་དང་། ལྷག་དཀར་གྱི་གཟེངས་རྟགས་བཞི་པ་བཙན་བྱོལ་གྱི་ལས་འགུལ་བ་ངོས་འཛིན་དེ་འཆི་མེད་ལྷ་མོ་ལགས་ལ་ཐོབ་འདུག་མཚམས་འདི་ནས་རྒྱལ་སྤྱིའི་གསར་འགྱུར་སྙན་སྒྲོན་ཞུས་ཚར་བ་ཡིན། ཁྱེད་རྣམ་པས་ང་ཚོའི་ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་བར་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།